Oghje, aghju salvatu l'umanità, una volta di più. Ma Batman, mi sò sempre dumandata, perchè hai una vuciaccia cusì goffa? Ma quale sì tù? Oh, guarda, o Père Fouras, ti spicci appena. Chì sì ind'è mè quì, a sai? Ùn aghju micca chè què à fà, allora poni a dumanda di merda. Chì dici? Ripeti appena, o spezia di lonzu vestutu! O Fouras, mi pare chì ti cumencia l'Alzheimer, avà. Eh? Tù sì per l'OM? S'è tù cuntinui di cusì, t'aghju à pistà a mastucatoghja. Ti pigliu à calci in culu sin'à Ponte Leccia, o spezia di VTX chì tù sì. Hai capitu, mignoculu? Faccia bè chì tù sì, o catinu, o cugliò, o scogliu di fondu, o Marbeuf, o pesciu di cù, o aschicciò, o cloche. Allora à mè, u più chì mi piace, hè di manghjà à u Quick. À u Quick, bè, à u Quick, ci sò i nuggets, ci sò i burger, ci sò i pomi fritti, ma sò boni i pomi fritti, eh! Salute à tutti. Mi ricunniscite? Sò eiu, Mister Tecchju. Per quale mi pigliate? Per un americanu? Sò corsu eiu. Aghju ancu una casa in Alisgiani, ch'ùn hè micca secundaria. Avete capitu? Aiò! Nò, ma aiò chì! Andemu à scopre i magnifichi rumenzulaghji di u cantone di Moita Verde, induve s'hè mantenuta a vechja tradizione di ghjittà tuttu u mullizzu in a natura. Ne pigliu quattru. Estate? Pastizzata? Sac à dos. Pumataghju. Sò un ghjurnalista antipaticu chì li piace à pichjà nant'à i Corsi, sò, sò, sò... Eiu! Jean? Thierry Roland? Ma nò, hè mortu. Christophe Barbier. Iè, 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 iè. O Luke, ùn poi fà nunda contr'à mè. U clan hè più forte chè tè è tutti i to Jedi di paccutina. Tù sciagicu, tè, pigliati què! Hai vistu? U Sporting hà valentu. O Screech, sò troppu cuntenta. Ah, eiu mi n'impippu appena di Bastia. Tù ùn ci capisci nunda. Induvina quale hè chì hà marcatu un but? Hantz? Ma nò! Giacobbi? Iè, hè Paul Giacobbi. Troppu maccu. Ùn tocchi micca a mo surella, hai capitu? O Tuco, u mondu si sparte in duie categurie, quelli chì anu a pistola carcata è quelli chì zappanu. Tù zappi. Bellu cum'ellu hè goffu. Zittu, Paulu! Allô? Hein? Hein? Iè, oui, bè, aspettate. Pronto, hè per tè. È tali, mi fatica questa avà. Iè, quì hè Eric, chì ci hè torna? Penev, Penev, Penev chì passa à Emil Kostadinov, Kostadinov chì tira, chì piazza è but! But di Kostadinov, a Francia eliminata! Chì patè questi francesi! Ci hè 40 anni chì mi battu per a lingua, per a cultura, per a so salvezza, 40 anni chì straziu, allora oghje dicu iè à a cuufficialità, ben evidamente.